Statement kaba ngi ong ha ka ktien phareng, to revive, to restore and to transform Meghalaya. Mynnin don ba phah ïa nga ïa ka jingkren jong u Prime Minister te, lada ka dei shisha te nga u la quote na ngi phi kane te. U Prime Minister jong ka ri India u pynbna ïa kine ki ktien: reform, perform, transform. U Modi u pyrta ïa kine ki ktien kiba ma ngi ngi la pyrta naduh ba ngi seng, shuwa ba ngin seng. Kaba pyni ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki kham ïohi jngai ma ki ban ïa kiwei pat ki nongïalam. Ko ki paidbah, kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Nga ngam ju phohsniew, ngam ju mutdur ba i Doctor Ricky in don lang ha kajuh ka party. Ngam tip ba ka jingrem ka jong nga ha u snem 2018 ka long pynban ka saiñdur ka jong U Blei ba ngan mih kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai ha kaba U Blei u la tyngkai ïa i Doctor Ricky J. Syngkon, u nonghikai hynrei ha skulbah NEHU, u briew u bym don kano kano ka jingthoh dak, ka jingthoh bria ha ka jingim briew shimet, u briew uba leh minot ïa la ka kam, u briew u bym ju don bynta ha ka saiñ pyrthei ba un wan ban ïasnoh lang bad ngi. Une u rangbah ha ka snem 2020 u la wan ban ïakynduh bad ngi, la ïoh ban ïakynduh. Bad te hangne haba nga pynpaw ïa kata ka jingsngew artatien jong nga ba ngan nang mih pyrthei biang, ba la ong ïa nga, em Bah Ardent, kam long phi ba phin rai kut noh kumta ba phin ym leh election shuh. Em, nangne shakhmat ngan ym ïeh, nga la kular ngan ym ïeh shuh ïa phi. Ngam poi pyrkhat ba U Blei u la tyngkai u Doctor Batskhem Myrboh, uba dei u nongai ktien jong ka party, uba baroh baroh mynta ka sorkar ka wit eh ïa une u nongai ktien jong ngi. Namar balei? U briew uba beit, u briew uba shemphang, u briew uba stad, u bym leh ban pynïasoh ïalade bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Ryngkat bad i Doctor Ricky, wat la ki la don kita ki seng saiñ pyrthei, ki la khot ïa ki. Ngam poi pyrkhat ba ki don ïa ki samla rangbah bad ngi mynta. O ki Doctor Kara Shen, uba long Vice President jong ka party. U Blei u la tyngkai te ko ki paidbah, ïa kine ki briew kiba beit, ki briew kiba ka jingthmu ka jong ki ka long beit ban ai ïa ka jingshakri ka jong ki lyngba ka jingstad, ka jingshemphang bad ka por ka jong ki ban saiñdur na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei donkam ban pynkitbor ïa ngi ba ngi lah ban saiñdur na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Te lada ma phi u paidbah phi dang artatien, ngin ong aiu shuh? Ngim lah ban ong da kumwei pat. Lada haduh mynta dang artatien, te ka long kaba eh ba ngin pyrkhat ïa kaba bha na ka bynta ki khun ki kti. Hynrei nga sngew phi dei ban peit, phi dei ban bishar phuh bha ïa ka Voice of the People Party. Lada phi la bishar bha, nga ngeit phin mynjur bad ngi ki nongïalam ba ka don ka kti na lyndet kaba ïalam ïa ka Voice of the People Party. Kam dei ka jinglah ka jong ngi ko ki paidbah. Ka don ka kti na lyndet. Phi la ju ïohi koit katto snem. Nga ngeit kine ki riew rangbah kiba la shong hangne, katne ka sa jong ki ka la ïaid, nga tharai kim pat ju kham ïohi koit phi ba kan jia kum ha kane ka kynti kaba mynta ba baroh baroh shiphuh khana tang u Prah. U khlung uba dang rit, u bym pat tip ïa ka politik, u bym pat lah tang ban ïaid bha, u bym pat lah tang ban kren bha. Tang shu lah tem jingrwai, une lah kohnguh khlieh, haw pah, haw pah. Ki khynnah rit kat shaba ïaid mynta ki kwah, ki ïaknieh ban khublei kti ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kat haba khawai mynta la shu tem jingrwai Prah. Oh, kaba phylla kam ju long te kumne. Lada shong shit jingrwai election katno katno, mar sep election ka la kut noh kato jingrwai. Hynrei mynta te une u Prah shu rwai beit. Kat haduh ba ka la pyntieng, la pynkren kulmar ïa ki briew kiba don ha ka sorkar mynta. Ki la kren kulmar. Haba ïaleh election la dei ban kyrwit ïa i Bah Ricky, kyrwit ïa kato, kyrwit ïa u Prah. Ko ki paidbah, lada ka kti ka jong U Blei ka don ryngkat kumba ka long ka jingshaniah ka jong ngi, ngi don ka jingngeit kaba skhem ba un ïalam ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi ba phin i ba ka Voice of the People Party ka dei ka jingkyrmen na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada kine ki hep ki barit kiba dang san hynriew hynñiew snem ki kyndit ïa u Prah bad ki peit ïa ngi ki nongïalam. Balei? Namar ki i lyngba ka mayan Blei, ba ka Voice of the People Party ka dei tang ma ka ka jingshngaiñ ïa ka lawei ka jong ki. Ko ki paidbah, hato ngin dang ïa hun ba ngin ïa shong sah hajuh? Ne hato kam dei ka por ïa ngi ba ngin ïa snoh kti lang bad ka Voice of the People Party ban nang pynkhlaiñ? O, ha kane ka por ngam lah khlem da ai khublei kyrpang ïa kine ki rangbah na Pdeng Nongstoiñ kiba don ha ki seng kiba pher bapher, kiba la wan ban ïa pynïasnoh pura bad ka Voice of the People Party. Ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Naduh Bah Golden Nonglong, i Bah Thingda Lyngdoh, John samla Marmiang, ki bun kiba ngam lah ban jer kyrteng hangne, kiba la ai ka jingkyrshan ïa ngi. O samla jong ngi uba don hangne, uba pynïaid ïa ka jingïalang, uba long uwei na ki samla kiba don bynta ha ka imlang ka sahlang. Kine ki la sngewthuh ba dei ban ai ka kti kamon ka kti kadiang. Bad ngi ngi la kren shai ba phi rung sha ka Voice of the People Party, rung da kaba phi tip shai ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ym dei ba phi rung namar ba phi i ba ka lyer Prah ka don. Te lada ïoh tiket u Prah te ngan jop beit. Na kata ka daw ngan rung noh sha u Prah, eh. Kam don kum kata ka jingïakut. Phi rung, rung beit halor ka nongrim. Rung namar ba phi ïahap bad ba phi pdiang ïa ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Rung namar ba phi shaniah ïa ki nongïalam ba ngin ïalam ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata to ngin pyndem ïa lade ha ki nongrim jong ka party. To ngin pyndem ïa lade ha ka jingïalam jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin lah ban saiñdur thymmai ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ngi ïawer ïa phi ki paidbah kiba don ha kane ka por ba phin ai ka kti kamon ka kti kadiang. Phin kynmaw lem ïa ki jingduwai ki jong phi. O, kynmaw ka jingduwai ka long ka bor. Ngi long kumba ngi long, dei don bun kiba kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai. Ki long kmie kiba la rangbah, kiba la ïaw ka rta. Kim lah, kim don por, kim lah ban ïasynran ïa ngi. Hynrei kim ju klet ban duwai ïa ngi bad step bad miet. Bad kata ka long ka bor kaba la lah ban pynïeng ïa ngi ko ki paidbah. Lada ka jaitbynriew ka phai sha U Blei, lada ngi ïatylli ha kane ka kynti kaba mynta, ngan ong ïa phi, ngin lah shisha ban pynïoh bad ban ai pateng ha ki longdien mandien ka jong ngi ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad ka jaitbynriew kaba ïatylli, ïa ka ri kaba riewspah bad ïa ka ri kaba shngaiñ. Ngam donkam ban batai bniah, phi la ïohsngew hi na ka por sha ka por ïa kata ka jingangnud ka jong ngi kumno ban pynlong ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ kaba ïatylli, kumno ban pynlong ïa ka ri kaba shngaiñ bad ka ri kaba riewspah. Hangta.